Ah, mantap. Ini yang selalu na cari ibu-ibu ka. Bunga-bunga keladi alias pacco ji ini kuliat. Apa tu na cari ibu-ibu? Eh, apa na bikin Lebu itu? Astaga. Ih. Ih, hebatna. 1.000. Ih, 100.000. Ai, pattiro kanja ki ini Lebu ini. Ini mi bikin hilang-hilang uangna ibu-ibu ka ini. Ai, tunggu, laso. Mati ko. Eh, siapa itu? Siapa di'? Eh, biar tong mi deh. Wah, apa ini? Harumnya. Weh, weh, buka, buka. Saya dulu. Kenapa ko? Weh, tenang ko, tenang ko, tenang ko. Tarik napas ko dulu. Tunggu dulu. Tenang ko, jangan ko panik. Lepas. Weh, Lebu. Kenapa? Kenapa Lebu kodong? Pattiro kanja itu Lebu kapang. Eh, astaga. Ndak kusangkanya itu. Iyo. Masa toh? Hah? Uang anu, misalnya uang 1.000 toh? Hah? Na kasih masuk ki di pancina. Terus? Tunggu dulu, berdiri bulu-bulu. Weh. Kasih masuk di pancina toh? Uang 1.000. Terus? Baru na buka ki pancina. Wih, uang 100.000. Wih, banyaknya itu. Ini mi kasih hilang i uangna Ibu RT. Eh, Ibu RT. Eh, warga, ibu-ibu ka. Eh, tenang ko dulu. Bahaya itu kalau begitu. Itu mi. Eh, Pak RT deh. Mau lapor ki? Ayo pergi lapor ki Pak RT. Iya, iya, iya. Sebentar tambah banyak korban. Eh, coba. Eh, jangko, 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 jangko. Sini dulu, sini dulu. Apa sih? Eh, Jenggo. Bisa ki kaya. Gitu di'. Ih. Tapi jangan ko sampai bocor ini. Kita belum tahu ki. Gitu di'. Mau ko lapor Pak RT? Ah, ayo paeng deh. Ayo mi. Eh, lumayan di'. Cepat ki kaya di'. Ayo, Jenggo. Cara pintas. Oh, iya, pintar mentong ko kau di'. Ayo mi. Ayo mi. Beh, pemandangan yang indah. Kusukana kalau pagi-pagi begini kodong liat yang merah-merah begini. Sedapnya dipandang mata. Wih, uangku itu. Edede. Banyak ji uangmu kau. Mana lagi? Eh, tapi hari itu. Baju baru lah. Orang nang baju. Susah kah apa? Cetak sendiri nih. Mau ko cetak juga? Iya. Nanti lah. Iya, iya. Mantap kita. Apa? Mana pancimu? Panci apa sedeng? Itu yang pakai anu sama lilin tadi pagi. Oh, itu. Ada di dalam. Sini saya beli. Kupake juga. Kita beli mi. Berapa kah? Pasang mako harga berapa? Berapa di'? 300, Cak. Mau coba? Beh, 300. 200. 200 mo. 200? Iya. Iya, biar mi. Ambil, ambil, ambil. Tunggu ma nah. Kuambil ki dulu. Mantap tuh. Apa sih? Banyak mentong aneh-aneh di sini. Hah? Apa sih? Ini, ini, ini. Mana, mana? Ini. Eh, bagus ki panciku ini. Ini juga. Masih baru, Pak. Bah, yakin mau? Iya. Mana, mana? Sini dulu sama 100, Jenggo. Mana, mana? 200. Ini bonus. Iya. Ayo, oke paeng. Makasih nah. Oke. Iya. Ini, Go. Wih, pongoro ko itu semua, sapu, keluar sini. Nah, semine. Ayo nah. Di sana, Go. Iya, pongoro ini semua, biar sapu mau ambil. Ka uangku tonji ini. Weh, uangku tonji ini. Beh. Biar mi deh. Lumayan untung 100. Pergi masak sayurku dulu deh. Cepat ko, Jenggo. Ndak sabar ma jadi orang kaya. Beh, ka panci bocor ini na kasihkan anak-anak, kurang ajarna. Mati mo, laso. Cepat ko, Jenggo. Tunggu, Bu. Ndak sabar ma jadi orang kaya. Tunggu, sama-sama ki jadi orang kaya ini. Iyo, dua ki jadi orang kaya. Amin. Aman, tidak ada orang. Cokko, cokko. Bagaimana caranya, Jenggo? Tunggu dulu. Tadi itu Lebu kuliat. Hah? Na kasih masuk ki uang 1.000. Terus? Baru na buka, langsung jadi 100.000. Coba masuk cepat. Mana uangmu 1.000? 1.000, 1.000, 1.000, 1.000. Ada. Nah, 1.000, 1.000. Ini. Kasih masuk begini. Baru ditutup. Ditutup, baru kuliat na kasih goyang-goyang kepalana. Jadi kasih goyang-goyang. Iya, berapa menit, baru langsung buka, jadi 100.000. Oh, iya, iya. Siap, Bang? Siap. Ah, tunggu lah. Satu, dua, tiga. Sudah, Jenggo? Ya, sudah, bisa. Buka mi. Eh, apa ji? Ini ki dulu. Tunggu dulu. Ini ki. Oh, pakai lilin. Ada ji lilin? Ada, ada. Ada ji koreknu toh? Ada ji, ada ji. Tunggu. Cepat ki dulu. Eh, nanti buka lagi. Ibu ngasih sama Jenggo. Mudah-mudahan sukses ji ini. Ini, ada. Oh, ternyata Jenggo tadi yang mengintip. Salah paham i. Masih ada paeng anuku, kembalianna tadi. Eh, panasna. Kasih simpan mi dulu sini deh. Ih, banyak lalat. Musim hujan ini jadi banyak lalat. Bakar lilin dulu deh. Ini sayur ka juga mau dipisi-pisi dulu. Masak ki sebentar. Enak ki kalau sudah ki makan, bassoro mi ki, tinro mi ki. Ih, ka masih ada paeng uangku kusimpan di sini. Weh, lumayan ini, masih bisa bertahan orang 1 bulan. Weh, banyaknya lalat. Dikasih goyang-goyang ini. Kasih goyang-goyang. Hitung, hitung, hitung. Satu, dua, tiga. Sudah mi, Jenggo? Ah, sudah. Jadi mi ini. Oh, jadi orang kaya ki ini. Ih. Apa ji? Kenapa tetap ji 1.000? Rugi ki ini 100.000. Kenapa 1.000 di'? Ini semua mi, ini tu na beli panciku e. Ka tidak begitu carana. Jangan kau ambil lagi pancimu. Tidak ji. Mari sini, kukasih liat ko carana. Bagaimana caranya? Mau ko banyak uangnu toh? Mari sini. Mana uangnu? Eh, kenapa 1.000? Berapa ji pale? Mau ko cepat kaya toh? Banyak-banyak ki, tambah banyak, tambah baik. 100 di'. Kasih mi. Ini kalau 100 di', juta-juta di'. Iya, iya. Kenapa 100 ji? Berapa pale? Banyak-banyak ki. Kau juga, Wan, sekali-sekali korban ko. Banyak-banyak ki. Apa ji? Iya, coba ko, coba ko. Mari sini cepat, mari sini cepat. Bagaimana caranya kah? Ini toh. Tadi lebih baik ini dikasih masuk ki uang di sini. Baru tutup ki pancia. Terus? Baru ada dibaca. Oh, ada dibaca kah? Iyo, dengar ka, satu kali ji kubaca. Dengar baik-baik ki nah. Ko citaranu ara-ara ki panjojonu tama ko dare assulu ko ponda. Dengar mi? Iya, iya, iya. Begitu ji. Tahu mi, kutahu mi. Toh, balik belakang mako. Balik belakang mako dulu, balik belakang mako. Itu ji dibaca toh? Iya. Pokoknya balik belakang. Ndak ada ji. Balik belakang mako dulu. Balik belakang mako dulu toh, balik belakang mako dulu. Gampang ji pade. Banyak-banyak ki baca nah, banyak-banyak ki baca nah. Ambil mi pancia. Banyak-banyak ki baca, tambah banyak, tambah banyak uangnu. Begitu? Iya, tambah banyak ki baca, tambah banyak uangnu. Nah. Ndak dikasih goyang kepalaya? Kasih goyang e. Kencang-kencang e. Iya, iya, iya. Tambah banyak nu baca, tambah banyak uangnu. Ingat baik. Iya, iya, iya. Iya, baca mi. Iya. Baca mi. Satu, dua, tiga. Ko citaranu ara-ara panjojonu tama ko dare assulu ko ponda. Bagaimana? Satu kali. Satu, dua, tiga. Ko citaranu ara-ara panjojonu tama ko dare. Itu dibilang, tidak selamanya itu apa yang dilihat sesuai kenyataan. Makanya jangan ko berburuk sangka. Apa na kosong? Apa na tidak ada di sini? Bagaimana ini Lebu? Weh, na tipu ki Lebu. Ah, ada. Na tipu ki. Eh, kau kabur lah. Na tipu ki Lebu.